Са адамийхъа кьоӀйре дихний вор. КӀынни духее деккыкӀле эйгьен: «Дек, йигъын вар-девлет гъу йишде аӀрее битӀал гьеэ, залхъа гехьан хъале». Деккее вар-девлет битӀал гьаъан духбишде аӀрее. Сабара йигъбишиле кӀынни духее джус гьувийн деккее вар-девлет масса гьуву, айкӀанна аӀкьаӀнани оӀлкеехъа. АркӀынни джигееыд азгъынна ыӀмыр вукку, гыргын кар акӀан гьаъа. Мани вахтал гьамани оӀлкее гийгъаланбы итӀумун мыссын вахтбы. Манкъунед ыӀмрее гийгъаланбы дагъамын йигъбы. Манке мана гьайкӀанна мани джигайнбишди санкъусхъа иш гьевхъас. Манкъвее мана къихелена джуни чолбишеехъа вокбы ухьийхьанаъас. Дих гьамаӀхуӀрний мыс хъыхьа ворна. Вокбише отхьанан кар гьувийнхьий, геерний шадхьес. Манкъус гьичуд гьеле ыхьа деш. Мана джулхъа хъары эйгьен: «Йизди деккыхъа гееб ишчер воб. Манбишди гыргынкъее гыней отхьан, гьала гьеххадад ахван. Зыме инаар мыссынчек хъекӀа. Деккысхъа саркӀыл эгьесын: Дек, зы йигънийи Аллагьни оӀгее бынагьна иш гьавъу. Зы йигъна дих ихьес лайикьра деш ворна. Иджаза гьевле йигъни ишчеешина са ихьес». Мана айкӀанна деккысхъа. ДеккыкӀле мана аӀкьаӀнанчеджар хъывацӀы, раӀгьым хъавайле. Дек манкъуни оӀгилхъа къадайхван хъары, хылбишеехъа саъу, убба гьаъа. Духее эйгьен: «Дек, зы йигънийи Аллагьни оӀгее бынагьна иш гьавъу. Зы йигъна дих ихьес лайикьра деш ворна». Деккее джуни нукараашикӀле эйгьен: «Зараба неке йугун аляъан карбы алле, манкъулхъа алеэ, тӀубелхъана тӀуджвайи къелилхъан къеллинбы гьиле. Хъавале кок хъавъуна дана гивкӀе, хъудоора отхьун улёдгъийбы гьаъас. Гьоочисди йизда дих хъикӀуний вор, уӀчӀуӀр хъыхьа, агунаний, авайкына». Манбы гивийгъаланбы отхьан-улёгъа. Мани вахтал хаӀрна дих чолеений вор. Мана хаасхъана хъыхьамее, къийхьенбы маӀънийбыйи гьыӀваган сесбы. Манкъвее нукараашина са хъортӀул хъидгӀын гьаъийн: «Гьуджооне гьайна?» эйгьен. Нукарее эйгьен: «Йигъна чодж сакӀы. Деккееыб мана сагъра-саламатра сакӀыва кок хъавъуна дана гивкӀу». ХаӀрна дих итӀумра хъаӀлламишхьа, хаахъа икечӀес хъийкан деш. Манке дек хъечӀу, мана мизел ахъахъа гийгъал. ХаӀрни духее деккыкӀле эйгьен: «Гьамнимеени сенбына зы вас нукар хьинне ишлемишхьа. Гьаммашеджад гъу увгьийн гьаъийн. Гьамбазаашка отхьан-улёгъас гъу зас мысаджаб чепишиб гьуву деш. Йигъын вар-девлет отхьунна, позгъунни едаашка ийкырни духайс гъуме сакӀы хъарынкъа кок хъавъуна дана гивкӀу». Деккее манкъукӀле эйгьен: «Дих, гъу гьаммаше зака вор. Ин гыргын зака водун мен кар йигъын водун. Гьашдиле шадепхьес, отхьун улёгъас ыккан. Йигъна чодж хъикӀуний вор, уӀчӀуӀр хъыхьа, агунаний, авайкына».